अरे रामप्रसाद का नाना, तारे मोटर चाली थी नी, तारे पी गयो कई खेत? अरे क्या पियो अक्षा, हाल तो 3-4 क्यारा और बाकी है। तो बजे यहाँ गाम में के लेवा आयो, वहाँ पाणत करतो के खेते 3-4 क्यारा बाकी रहे तो पातो होना है के? अरे माँ बुआ जी है के वणा को यो सोरो पनी रियो, वणा की जान में जानो है। आज ग्यारस होगी, आज ती मांडा शुरू हुई है, तो आज पनवा जी रियो वहाँ जानो। हाँ, आज ती ग्यारस होगी नी, आज ती मांडा शुरू हुई है। भगवान कृष्ण को मांडो वियो के मनकां का मांडा बना शुरू। मनकां का मांडा शुरू ने जीमणा ने हीमणा ने वाजा ने घोड़े ने डीजे ने ये देखो ने, मैं देखो ने, धांधू रेगा है। देवउठनी ग्यारस ती धांधू हुई जावे मांडा शादी। हाँ, आपणे गामे है के कोनी है कंका मांडा? आपणे गामे तो कई मालूम है यार, कई नाम पटेल बा का सोरा वन की कही रहा था, वन को है देखा। कई मालूम एक दो जना का वे तो कदी मांडा। अरे, कतको मुंडा में अबड़को यो तो कार बने रहे तो कि जीमणा शुरू है, जीमणा शुरू है। ने देव उठी आज, ने हमे जीमा को नोतो ई जावे ने शुरुआत हुई जावे जीमा की, तो आनंद ही आनंद ही जावे। हाँ, मारे तो शुरुआत होगी, मैं बुआ जी के नाना के बारात में जाऊँगा, जीमणा ने हीमणा शुरू ने आनंद ही आनंद है। जेमे जे वाजा वाजा गाना वो, मारा बाल गोविंदा जी ने, मारा घर रमवा आवो जी ने, ये देखो धांधू रे, आनंद ही आनंद है मांडा शादी में भी तो। मारे आयो का के को नोतो तलाश करना पड़ेगा। हैं, मांडा शादी शुरू हुआ रहा अबे, गणा मांडा टकेगा इस। कई गणा मांडा वेगा बा ठंड ठंड में। ने के गुलाब जामुन ने के ने ये ने ते ते। बैटिंग करांगा खतरनाक अभी तो। हाँ, तो दर्शकों, आज देव उठी है, देवउठनी ग्यारस है। आज ती जीमणा शुरू हुई है, मांडा शादी शुरू हुई है। मारे तो नोतो इयो जीमा को, ताके आयो के नी आयो जीमा को नोतो, कमेंट करने बताड़ो। मैं तो गुलाब जामुन, गुलाब जामुन टपका रूँ है, आनंद ही आनंद लूँगा मैं तो। ने वीडियो ने लाइक ने चैनल सब्सक्राइब कर दो। हाँ।